Jichhaxa markanakata yatiyarakiñäni, municipio Viacha markanxa kunjamasa carta orgánica wakaxa sarant'askarakpacha. Markachirinaka, irpirinakasa arst'anawiyapxarakiwa niyawa. Referéndum jiskt'awiruxa sarantañxa niyaw qallant'apxax sasa ukhamata yatiyanipxaraki. Municipio Viacha markan carta orgánica tayka kamachipaxa tukt'ayataxiwa, iyawsataxarakiwa Tribunal Constitucional tuqita. Ukhamasti apataniwa referéndum jiskt'awiru noviembre phaxsina akamarana. Ukatakixa gobierno municipal Viacha markata wakicht'añapawa 500.000 bolivianos qullqi, sasaw yatiyawayi Comisión Carta Orgánica p'iqinchiri. Para este referéndum necesitamos un presupuesto donde el municipio tiene que hacer la transferencia al órgano electoral, ¿no es cierto? Entonces, estamos en esa etapa donde estamos llevando reuniones, pidiendo audiencias también al órgano electoral para que nosotros ya podemos iniciar con este proceso administrativo, ¿no es cierto? Nos han estimado aproximadamente 559.000 bolivianos, ¿ya? Bueno, nosotros es una cantidad, porque en los municipios tampoco manejamos muchos recursos, ¿no es cierto? Entonces, nos preocupa la situación. Autonomía plena qatawimpixa municipio Viacha markaxa amtiwa juk'ampi nayraru sartaña. Los beneficios sería, pues, autonomía de gestión, mayor capacidad de, sobre todo la parte económica, de manejar nuestros recursos, autogestión en cuanto a lo que es la parte de infraestructura. Carta orgánica Viacha markan tayka kamachi lurañatakixa irtasiwayuwa 1 millón jila qullqi. Ukhamasti autoridades municipales, ukhamaraki asambleístas apaniwa seminarios wakicht'awinaka, yatiyañataki markachirinakaru. Ukhamata referéndum jiskt'awinxa iyawsapxañapataki carta orgánica tayka kamachiru, sasaw yatiyawayapxi. Lo que estamos trabajando es en tema de socializar ya con nuestra población para que los hermanos tengan conocimiento de nuestra carta orgánica, así también en el referéndum se pueda aprobar, ¿no es cierto?